पतली कमरिया मोरी आय हाय हाय, तिरछी नजरिया मोरी आय हाय हाय, रसभरी बदनिया मोरी आय हाय हाय। ओ राश्याम दा, अरे थे गाना गाना रेन दो ने, ई पतली कमरिया अवरी निकली जागा माती पड़ी गया हो तो। पतली कमरिया भांगीन दो वई जागा। अरे मने नी 50 साल रो तजुर्बो है, मने कई आज रो थोड़ी के मिस्त्री रो काम करूं, 50 साल वई गया। अरे वो तो मन मालूम है, पर बके ईंटा खोलीन झट उतरो यार, दूसरू काम भी है। फिर भी मुकेश दा आइन केगा, "अतरू काम कर्यू खाली थाए हवेरू।" ने आइन देखे तो काम करत मालम पड़े, ने कोई मरवा ती थोड़ी काम साले कई। पटेल बा राम राम। हाँ, हाँ, राश्याम दा राम राम। कई तर कई, सब काम बढ़िया साल रू के? ए, काम तो बढ़िया चाल रू, पर पटेल बा, सा री कमी आई री है, सा नी पाई रहा हो थे। ए यार, सा तो यार, हवेरी दो दफे पाई दी ने। वात तो खाली एक दफे थी, तो और दो दफे पाई दी है। हैं? अरे यार, मैं कई जाना, मन तो एक दफे और सा सईजे यार। केंगे वो थानो मिस्त्री, मुकेश मिस्त्री है वो? वेर ती बात वई राखी यार, मैं अड़ी बगू इज जद नी राखिया, फेर भी वो केक वा एक दफे पाजो, अड़ती एक दफे जद रखियो खाली। दन में दो यार दूध भी पीणू सईजे यार गरू। मलक डांडा बंदिया थान कुड़े तो कम पड़े, एक दो दान में दे दो। हाँ, गड़े वसाड़ी ने देखो देखा, दान में दोगा कशु लागे, गड़े वसाड़ो पेला। हैं? कायो राश्याम दा वताड़ो नी यार, कदी पूरू घर वेगा है? नवा साल री बात थी, नवा साल निकल्या ने एक महीनो पूरो वई गयो ने अबार ती घर नी बंद्यू यार। अरे, या बात मन का बात कई रा, मुकेश दा ने को नी यार, वी ज कम दानक्या न्या मेल रा, कोई हतरा जगह ठेका ले राक्या वणा। यां नी गयो क्या वो मुकेश? अरे, वो कटेक साइड पे गया है दूसरी जगह। कोई पच्ची जगह काम ले राक्या लालची मनक जो तो, एक जगह काम नी वणा। और कई नी तो, कोई 25-30 जगह काम ले राख्या ने काम तो एक जगह लक्कण की पूरू नी वई, सब जगह दुरुस्त चाल रू। नी तो एक दिन क्या हमटा सोरा मेल दे, दो तीन दिन में तो वई जावे, पर नी मेले के। फिर यो सब छोड़ो, प्लास्टर कदी ती स्टार्ट करोगा? बालू रेत आई गी के? हाँ, बालू रेत तो आई गी है ने। सूरी कम पड़ री है देखा। तो सूरी कई तर कम पड़ री है यार, सूरी तो मलक ट्रालिया लिया है तन। अरे थे कई पटेल वा गाम रा सूरी ती घर बनड़े रा। रेत लाओ के, रेत हेली हाउ पड़े, सूरी कई सस्ती पड़े, महंगी सामान लाओ के। अरे रेवा दे तू दादा, रेत मूंगी कतरी पड़ री। अट रालिया भले ही लाओ ने, जद कुण करे फोकट ने सूरी मजे में भाटा भांगी ने दई री मशीन। ने करे सीमेंट कशी वापरी रा? आपणे सीमेंट वापरी रा ने बांगड़। बांगड़? या कशी सीमेंट में बांगड़ सीमेंट? अरे, ई सब ई लोकल कंपनियां नी साले आपणे न्या, बांगड़ सीमेंट ओरिजिनल। अबार जय घर बंदी रा सब दूर बांगड़ सीमेंट ज साल री है। ई कोरोमंडल, ई नी यूज़ कर रा बार में। दूसरी कशी लोकल सीमेंट यूज़ नी कर रा, बांगड़ सबती ओरिजिनल सीमेंट है। अशी के जराक पाणी पड़्यू जमी जावे, अतरी मजबूत सीमेंट। हैं? बांगड़ सीमेंट से घर बनाइए, अपने परिवार एवं मासूम बच्चों को भूकंप से बचाइए। ओ, रेवा दो रे दादा, नी आवे अई आपणे अई भूकंप। ते भूकंप नी, भूकंप, भूकंप। हाँ, ऊज। ने बालू रेत आई गी के? हाँ, बालू रेत तो आई गी। वाह, मुकेश आवे तो वीन कीजे मारती वात करे। हाँ, हाँ। कई, पटेल बा, मु न्यू कई रो तो। अबार माण पे कई पैसा नी है यार, तो थोड़ाक वहाँ चक्की पे ती बीड़ी बंडल, दो बीड़िया बंडल बेलड़े दोगा ने एक पान बार बेलड़े जो नी। हैं, पैसा नी है, मुकेश कंती मांगो, मु का दूं। थाना सब दे दो, बीड़ी बंडल ने पान बार ने। नी भाई, अशा दादा मु जद नी करूं। मैं सब ठेका माणा रू कई कीदू न तू, थाने मुकेश आवे ती पया लेन कई दियो। ये राश्याम तो ठेका लेवण सड़े यार, वहां ऊपरा है। अरे गब्बर ने सड़ाव के यार। ते वहां पड़ी गया हो, थानी कमरिया भांगी दो वई जागा। अरे यार, यो गब्बर नी सड़वा डरे यार। हाल के यो काम पे हाल 2-3 दिन में अबारे लाग्यो। मन कई 50 साल रो तजुर्बो है। वाह, ठीक है, करो काम, मु डिस्टर्ब नी करूं थान। हो। कई पटेल रे, कतरो कंजूस। अरे, माँ कंजूस है पटेल। सब सस्तु सीजा वापड़े। आ सीमेंट स कई तर हऊ कंपनी मेरी वापरी रा।